Orang ribet ni, Bang, ya? Iya. Sampai patah tu, Bang, berasnya. Coba kali. Coba kali, coba kali, coba kali. Oke.